محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله. محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. Вайна тахана ма-хаъара, Делан элча, Делан салам-маршал хуьлда, дуьнен чу ваьлла Ӏуьйре ю тӀекхочуш. Алхьамдулиллахь, Далла хастам а, тахана нохчий махкахь оцу тайпана хазна хьан тӀе а лаьцна, и хазна догӀана, еза меттиг догӀана, вай паччахь догӀана, вайна ма-гарра догӀана, Делан элчин цӀарах догӀана, дина маьждиг ду, оха маьждиг догӀана, вайна ма-хаъара догӀана, эзарнашкахь догӀана, хьан тӀеттӀа адам а ду, хӀара паргӀато, хӀара маршо а догӀана, вайна хир яцара тахана догӀана, Дала гӀазот къобалдойла, вай къоман кӀант хилла волчу Ахьмад-Хьаьжа догӀана, шен са а, дегӀ а охьа а диллина, тахана къоман паргӀатонна, къоман маршонна догӀана, дӀавахана волчу Ахьмад-Хьаьжас тахана охьабиллина болчу некъа тӀехь догӀана, вай къахьегар бахьана долуш тахана маьждигаш, хьуьжарш догӀана, Къуръан Ӏамош йолчу меттигаш догӀана, Дела хьехавар, Дела догӀана вовзар, Делах кхерар, тӀаккха деша болуш волчу нахана догӀана, тахана дин лело а маршо ю, шариӀат, тӀарикъат лело а маршо ю. Дала, веза хила волу Дала тахана Элча дуьнен чу ваьллачу тӀейогӀуш йолчу Ӏуьйре бахьана долуш суна Дала дуьне, эхарт декъала дойла вай паччахье а догӀана, вай мехкан а, Аймани-Хьажи а, тӀаккха вай нохчий къома а даггара догӀана, декъала доккху ойла догӀана. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тахана, алхьамдулиллахь, Далла хастам, шукр дан дезаш хьал ду вайгахь дерг, хӀунда аьлча, Делан салам, Делан элча шена чу веана волуш йолу буьйса а, Ӏуьйре а йолуш, оцуьнан ларам а беш, оккхара бусалба нах а вовшахкхетар доккха хӀума ду. Дела реза хуьлда, окху хӀуманна тӀехь адам сама а даьккхина, хӀара паргӀатонна тӀе хӀара халкъ нисдина, хьалха а ваьлла, хӀокху тӀехь вай сама а дохуша, еккъа ларам а бойтуша, хӀокху нахе вовшах а кхета, пайхамар, Делан салам, дуьнен чу веана де а лара, буьйса а лара бохуш хьалхаваьлла вай паччахьна а Дела реза хуьлда. Аллахь Дала вай массара а леладеш дерг Дала шен дуьхьа дойла. ДӀаяханчу заманчохь дайна доцуш долу, дӀаяханчу заманчохь гина доцуш долу хьал ду-кх вайгахь тахана ерг, юха паргӀато ю-кх вайгахь ерг. Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар лоруш, и дуьнен чу ваьлла буьйса лоруш вовшахкхетта бу-кх хӀара нах. Ӏаламах къинхетам беш ву аьлла цунна вай пайхамар марша а вогӀийла-кх. Дала беркат дахьаш веана а хуьлийла-кх вайна. Беркат деана-кх цо. Иза беркатах Дала хьега ма дойла вай. Дала вай мохк а, вай къам а, вай пачхьалкх а, вай паччахь а Дала Ӏалашвойла. Сан даго чӀогӀа хаза ду эр дара хӀара хӀума. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала бусалба дин хӀокху дуьнен тӀехь а тодойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дуьне Ӏалам шен доккхаллин, Делан салам, Делан элча дуьнен чу ваьлла буьйса ю хӀара. Кхуьнан мах хадо хуур доцу, кхуьнан дазалла хуур доцу, Дела ша воцчунна. Тхуна къаьстина шелахь боккха а бу хӀокху шелахьара гулам хиларна, кхузахь элча хестарна, кхузахь элча вийцарна. Къинхетаме волчу Дала ша элча лелийначух, и хестийначух, цуьнан умматах дойла вай. Кхана догӀу долчу къематдийнахь, Делан салам, Делан элчано шапаӀат дечу тобанах дойла вай. Къинхетаме волчу Аллахь Дала хӀара паргӀато яьккхина вайна, хӀокху маршоне вай кхачийна, хӀокху ниӀмате кхачийна вайна. Ахьмад-Хьаьжин Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан паччахь, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина Дела реза хуьлийла, вайна доккхий беркаташ дийнна а, буьйсанна а вайна латтош ву. Къинхетаме волчу Дала хӀокху балхана хам бан, кхуьнан пусар дан а хьекъал, кхетам дойла, Дала вовший дезарехь, вовшаре дашарехь садохийла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Кхуьнан ала а, кхуьнан дийца а хан тоьар йоцуш, хӀунда аьлча, Делан салам, Делан элчин дуьхьа кхоьллина ду-кх дуьне Ӏалам. Дала и везарехь садохийла-кх вай.